Rudal Rusia menghantam sebuah gedung apartemen lima lantai di kota Zaporizhzhia, Ukraina. Akibat serangan ini, sebanyak empat warga sipil tewas. Dikutip dari Kompas.com, pada Jumat 3 Maret, Ukraina menganggap serangan Rusia tersebut brutal. Serangan itu terjadi pada Kamis 2 Maret malam. Lantai atas bangunan apartemen itu hancur dan mobil-mobil yang diparkir di dekatnya remuk. Puing-puing berserakan di sekitar gedung. Seorang wanita berusia 36 tahun yang tinggal di apartemen itu bernama Yulia Karitenko mengaku ia dan warganya terkejut atas peristiwa yang terjadi. Yulia Karitenko mengaku orang-orang berteriak dari bawah reruntuhan. Sementara itu, kantor kejaksaan Ukraina mengatakan sedikitnya empat orang tewas dan delapan lainnya luka-luka dalam serangan Rusia. Tak hanya itu, lima orang belum ditemukan. Tujuh orang selamat dan masih menjalani perawatan di rumah sakit. Dari ketujuh korban selamat, tiga di antaranya dalam kondisi kritis. Di antara mereka yang selamat adalah seorang pria berusia 30 tahun. Menurut petugas penyelamat bernama Ivan Zazorvet, pria itu terjebak di bawah lempeng beton akibat serangan rudal. Penyelamatan dilakukan selama 3 jam. Dikatakan pria itu dalam kondisi hidup dan sehat. Sementara itu, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky mengutuk serangan tersebut. Ia mengulangi janjinya bahwa Ukraina akan tetap mengusir pasukan Rusia yang menginvasi negaranya. Kepala negara bersikukuh akan meminta pertanggungjawaban Rusia atas semua yang terjadi. Di sisi lain, Moskwa tidak segera mengomentari serangan di Zaporizhzhia. Namun, Rusia membantah pihaknya sengaja menargetkan warga sipil. Щойно говорив з президентом Бразилії. Корисна розмова. Поновлюємо контакти між нашими державами на найвищому рівні. Я поінформував про атаки Росії проти наших людей, про вбивства дітей, про удари по нашій цивільній інфраструктурі. Подякував Бразилії за підтримку нашої резолюції про мир і територіальну цілісність для України. Обговорили дипломатичні зусилля, які здатні зупинити російську агресію і повернути спокій нашій країні, регіону та усьому світу. Зокрема, міжнародні зусилля для реалізації нашої формули миру. Сьогодні говорив із президентом Швейцарії. Це перша наша розмова з новим президентом. Подякував за пакет підтримки для України, для наших людей. Обговорили подальшу двосторонню співпрацю і можливу Presiden Rusia Vladimir Putin mengungkap майданчиках. Gerombolan teroris. Почув, що Швейцарія зацікавлена у реалізації нашої формули миру. Це дуже добрий сигнал. Провів засідання Ставки суто по фронтовій і безпековій ситуації. Загальну доповідь зробив головнокомандувач, була доповідь розвідки, детально з конкретних бойових напрямків від командувачів угруповань наших військ. ОСУВ Хортиця, ключова увага Бахмуту, ОСУВ Таврія, обговорили Донецький, Запорізький напрямки. Була детальна доповідь генерала Тарнавського. На сьогоднішній звірячий російський ракетний обстріл Запоріжжя буде наша відповідь як військова, так і юридична. Окупант неминуче відчуватиме нашу силу, силу справедливості в усіх сенсах слова. Я хочу подякувати усім нашим рятувальникам, які від ночі розбирають